Number 108, night. Nait. Bur. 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 Number 109, morning. Moning. Burane. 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 Number 110, bird. Pisin. Wapi. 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 111, dog. Dok. Nyombui. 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 112, louse. Biski. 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 Number 113, caterpillar. Binatang blong kunai. Choibingmo. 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 114, cassowary. Muruk. Dagi. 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 Number 115, small frog. Liklik rokrok. Oru. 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 116, rat. Rat. House rat. Rat blong haus. Ipiji. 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 117, wallaby. Sikau. Yanji. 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 118, fly. Insect. Lang. Iwanj. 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 119, snake. Ghati. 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 120, python. Moran. Ghati mongo. Ghati mongo. Ghati mongo. 121, flying fox. Wapi cheme. Wapi cheme. Wapi cheme. 122, pig. Pik. Pu. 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 123, prawn. Kindam. At. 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 124, fish. Pis. Wuye umo. Wuye umo. Wuye umo. 125, meat. Umo som. Umo som. Umo som. 126, fat. Gris. Uye. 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 127, egg. Kiau. Nyoq. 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 128, sago. Cooked. Saksak. Gos. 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 129, coconut bast. Laplap blong kokonas. Chagi. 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 130, food. Kaikai. Mir. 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 131, rotten. I sting. Sigh. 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 132, jungle. Bus. Char. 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 133, garden. Gaden. Wuny. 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 134, tree. Diwai. Nyumo. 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 135, rope. Sare. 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 136, vine. Rop blong diwai. Sare. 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 137, leaf. Lip. Raqe. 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 138, bark. Skin blong diwai. Nyumo chongo. Nyumo chongo. Nyumo chongo. 139, seed. Prut blong diwai. Nyumo yi. Nyumo yi. Nyumo yi. 140, root. Kil blong diwai. Nyumo yit. Nyumo yit. Nyumo yit. Tobacco. Smok. Wasabo. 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 142, banana. Wane. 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 143, sugarcane. Suga. Bany. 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 144, black palm. Limbum. Njoqu. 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 145, sago stem. Pangal. Kuawu. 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 146, coconut, kokonas. Iye. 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 147, sweet potato, kaukau. Kambo mar. Kambo mar. Kambo mar. 148, taro, taro. Warbu. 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 149, yam. Muar. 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 150, bean. Beryi. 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 151, betel nut, buai. Puwo. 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 152, gnetum, tulip. Minye raqe. Minye raqe. Minye raqe. 153, ginger plant, gorgor, kawakar, kawawar. Yangia. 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 Okay, number 154, thorn, nil bilong diwai. Quat. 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 Number 155, one. Olsem wanpela man. Wuti iri. Wuti iri. Wuti iri. Okay, two, olsem tupela man. Wute temi. Wute temi. Wute temi. Okay, two, olsem tupela meri. Wute teri. Wute teri. Wute teri. Two, olsem tupela pikinini dok. Nyombui wo teri. Nyombui wo teri. Nyombui wo teri. Two, olsem tupela hap tok. Wand puch teri. Wand puch teri. Wand puch teri. 160, with, wantaim. Ane. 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 Number 161, no. No, as in nogat. Segi. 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 Number 162, yes. Yes. E. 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 Number 163, I, mi. Nge. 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 Number 164, you, olsem yu wanpela. Nu irine. Nu irine. Nu irine. Two, yutupela. Nu tequ. Nu tequ. Nu tequ. You, yupela. Nungoqu. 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 They, ol man o meri. Wute gang. Wute gang. Wute gang. Okay, he, em man. Ni. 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 Okay, she, em meri. Ni. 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 We, mipela, yumi. Beghi. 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 Hap, wanpela hap, olsem hap graun. Qi puch. Qi puch. Qi puch. Longwe. Wonji nganye. Wonji nganye. Wonji nganye. Now. Muq. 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 174, today. Muq. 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 175, yesterday. Kambe. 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 176, day before yesterday. Hap asde. Kei. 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 177, tomorrow. Tumora. Prangi. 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 178, day after tomorrow. Yamb. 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 179, two days after tomorrow. Tripela de bihain. Ive. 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 180, again, back, again. Mune. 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 181, speech, tok. Wand. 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 182, middle, namel. Mingi. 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 183, inside, insait. Rir so mingi. Rir so mingi. Rir so mingi. Number 184, right, as in right hand. Si nganye. Si nganye. Si nganye. 185, left hand. Si qagi. Si qagi. Si qagi. 186, who, husat. Tughe. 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 187, why, bilong wanem. Pughe. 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 Number 188, when, wanem taim. Pughe puayi. Pughe puayi. Pughe puayi. Number 189, where, we. Muai. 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 190, this, dispela. Te. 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 Okay, 191, that, olsem. Dispela, dispela, olsem. Pugri. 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 192. Now phrase. These are phrases. He sits. Em i sindaun. Man, em i sindaun. Ni chuchu nas. Okay, mana. Ni chuchu nas. Ni chuchu nas. 193. A mosquito bites me. Natnat i kaikai mi. Ase nge nait. Ase nge nait. Ase nge nait. 194. He stands. Man i sanap. Ni tete pu yenu. Ni tete pu yenu. Ni tete pu yenu. 195. He eats an egg. Man i kaikai kiau. Ni nyoq naq. Ni nyoq naq. Ni nyoq naq. 196. He gives me something. Man i givim mi wanpela samting. Ni nge yumbo negh. Ni nge yumbo negh. Ni nge yumbo negh. 197. He sees me. Man i lukim mi. Ni nge nuqoind. Ni nge nuqoind. Ni nge nuqoind. 198. They come. Ol man i kam. Wute mandi. Wute mandi. Wute mandi. 199. He drinks water. Em i dring wara. Ni wuye ne. Ni wuye ne. Ni wuye ne. 200. He sleeps. Em i slip. Ni ruqo nase. Ni ruqo nase. Ni ruqo nase. 201. He dies. Em indai. Ni nati. Ni nati. Ni nati. 202. He laughs. Em i lap. Ni wur naq. Ni wur naq. Ni wur naq. 203. She laughs. Em i lap. Ni wur wuq. Ni wur wuq. Ni wur wuq. 204. I put down the knife. Nge mame kuaq wuse. Nge mame kuaq wuse. Nge mame kuaq wuse. 205. I give you something. Mi givim samting long yu. Nu nge yumbo kuegh. Nu nge yumbo kuegh. Nu nge yumbo kuegh. I am happy. Nge chumbuai gad. Nge chumbuai gad. Nge chumbuai gad. 207. I peel taro. Mi sapim taro. Nge warbu nyoq gad. Nge warbu nyoq gad. Nge warbu nyoq gad. 208. He goes up. Em i go antap. Ni newo no. Ni newo no. Ni newo no. 209. She goes up. Ni wuyo wuso. Ni wuyo wuso. Ni wuyo wuso. 210. I die. Mi indai. Mi indai. Nge kati. Nge kati. Nge kati. 211. I carry a boy. Mi karim pikinini man. Nge wo keri. Nge wo keri. Nge wo keri. 212. I carry a girl. Mi karim pikinini meri. Nge wo kiraq. Nge wo kiraq. Nge wo kiraq. 213. I carry two boys. Mi karim tupela pikinini man. Nge wo temi kare. Nge wo temi kare. Nge wo temi kare. 214. She hears talk. Em i harim tok. Ni wand wutungu. Ni wand wutungu. Ni wand wutungu. 215. You give me something. Yu givim mi wanpela samting. Nu nge yumbo kuegh. Nu nge yumbo kuegh. Nu nge yumbo kuegh. 216. He puts on head. Em i putim long het. Olsem bilum. Ni ngawu pe mba e wumb. Ngawu pe mba e wumb. Ngawu pe mba e wumb. 217. He fastens something. Em man i pasim samting. Ni yumbo taq namb. Ni yumbo taq namb. Ni yumbo taq namb. 218. I scrape a coconut. Mi skrapim kokonas. Nge iye gidi gidi. Nge iye gidi gidi. Nge iye gidi gidi. 219. He dumps water. Em i tromoi wara i go. Ni wuye menare kuso. Ni wuye menare kuso. Wuye menare kuso. I am hungry. Mi gat hangre. Nge mir kure. Nge mir kure. Nge mir kure. 221. What is that? Em wanem samting? Te pughe ne? Te pughe ne? Te pughe ne? 222. We get wet. Wara i pundaun long mipela. Beghi wuye frai. Beghi wuye frai. Beghi wuye frai. He swims. Em man i swim long wara. Ni wuye giri numbo. Ni wuye giri numbo. Ni wuye giri numbo. Okay, 225. He runs. Em man i ran i go. Ni vig namb no. Ni vig namb no. Ni vig namb no. 226. He falls down from above. Ni wam pu ir naghe. Ni wam pu ir naghe. Ni wam pu ir naghe. 227. He catches a ball. Em man i kisim wanpela bal. Ni yumbo bal nitaq wuse. Bal nitaq wuse. Bal nitaq wuse. 228. He coughs. Em i kus. Ni wari on nindi. Wari on nindi. Wari on nindi. 229. He dances. Em i singsing. Ni yuwo nari. Ni yuwo nari. Ni yuwo nari. He eats sugar cane. Em i kaikai suga. Ni banyina. Ni banyina. Ni banyina. 231. He laughs a lot. Ni quan kumo wur naq. Quan kumo wur naq. Ni quan kumo wur naq. 232. One man stands. Wanpela man i sanap. Wuti iri yenu. Wuti iri yenu. Wuti iri yenu. Okay, number 233. Two men stand. Tupela man i sanap. Wute temi yemu. Wute temi yemu. Wute temi yemu. 234. Three men stand. Tripela man i sanap. Wute temi ire pu yemu. Wute temi ire pu yemu. Wute temi ire pu yemu. 235. The man goes today. Man i go tude. Wuti muq no. Wuti muq no. Wuti muq no. 236. The man went yesterday. Man i go asde. Wuti kambe no. Wuti kambe no. Wuti kambe no. 237. The man will go tomorrow. Man bai go tumora. Wuti prangi di no. Wuti prangi di no. Wuti prangi di no. 238. The man eats the yam. Man i kaikai yam. Wuti mar ne. Wuti mar ne. Wuti mar ne. 239. The man ate the yam yesterday. Man i kaikai yam asde. Wuti kambe mar ne. Wuti kambe mar ne. Wuti kambe mar ne. The man will eat the yam tomorrow. Man bai kaikai yam tumora. Wuti prangi mar ne. Wuti prangi mar ne. Wuti prangi mar ne. 241. The man hit the dog. Man i paitim dok. Wuti nyombui nambu. Wuti nyombui nambu. Wuti nyombui nambu. 242. The man didn't hit the dog. Man i no paitim dok. Wuti nyombui nambu segi. Wuti nyombui nambu segi. Wuti nyombui nambu segi. 243. The man hit the little dog. Bikpela man i paitim liklik dok. Quayi kin nyombui wo nambu. Quayi kin nyombui wo nambu. Quayi kin nyombui wo nambu. Number 244. The man gave the dog to the boy. Wuti nyombui wo neng. Wuti nyombui wo neng. Wuti nyombui wo neng. 245. The man hit the dog and went. Man i paitim dok na em i go. Wuti nyombui nambu di kuso. Wuti nyombui nambu di kuso. Wuti nyombui nambu di kuso. 246. The man hit the dog when the boy went. Taim pikinini boi i go, man i paitim dok. Wo ni no, wuti nyombui nambu. Wo ni no, wuti nyombui nambu. Wo ni no, wuti nyombui nambu. 247. The man hit the dog and it went. Man i paitim dok na em i go. Wuti nyombui nambu ni kuso. Wuti nyombui nambu ni kuso. Wuti nyombui nambu ni kuso. 248. The man shot and ate the pig. Man i sutim pik na kaikaim em. Wuti pu numbueq di ni wuti. Wuti pu numbueq di ni wuti. Wuti pu numbueq di ni wuti.